भैंसी कोयर चलौना डायन, अब तीनों जनी गइन खटिया खटिया गोहराइ के आएन। ओए, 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 ना रो मार बच्ची, ना रो माँ बाबू, ना। जिनी जा कमाई कलकतिया राजा, मार दे सवतिया मतिया राजा। देखत हो बहिनी, तीन तीन पतुआ हइन, लेकिन बूढ़ा बैठी खाना बनावे। हाय रे कलजुग! सुबेरे 5 बजे उठेन, भैंसी कोयर चलौना डायन, अब तीनों जनी गइन खटिया खटिया गोहरा के आएन। मजाल हुए लेकिन उठ जाए एक दाग कहे। गएन आपन गोबर पानी फेंकेन फुइकेन, ओकरे बाद आएन चूल्हा चक्की के लगे। जानत हई कि बिना कहे तो मिले के नाई ना, तो का करी बहिनी, या तो 12 बजे तक का उनके सबके राह निहारी हम कि अब दई है, अब दई है। अरे माई, ई का करत है? कहाँ गे मोटकी? का जानी कहाँ गई, तो ओकरा खाई थी। जाते न देखता हुए, घर में घुसरी हुई है तीनों जनी। केहू जनी निसर के आई ही कि बूढ़ा करत है, ला कराई ली। तीन तीन जनी हइन, लेकिन सुख नाइँ बाटइ हमका मरत बेरा तक। अरे माई, ई सब करइक रहइ देते। अब तहार उमर नाई नहीं चूल्हा चौका बर्तन करइ का। चला बैठा, अब्बे देखी तब्बे कहाँ गई मोटका। अब्बे उनके हम बताइथी अब्बे। जो एतने लायक मिली होतिन पतहिए, तो का करे हम यहाँ उबे करित। अब पहिले से त मूड़े चढ़ाइके बैठे, अब भोगित हई हम। अरे मोरे राम, का होई जा? का है? ओए, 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 ना रो मार बच्ची, ना रो माँ बाबूनी, ना रो माँ बच्चा, ना रो। जिनी जा कमाई कलकतिया राजा, जिनी जा कमाई कलकतिया राजा, मार दे सवतिया मतिया राजा, मार दे सवतिया मतिया राजा। तू हिया बैठ के गौनई गावती हो सुबेरे सुबेरे, हुआ माई चूल्हा बारे हैन। का करी, ननकनी रोती बाय, तो ललका पकड़ाए के हमका चली गई अपना बगिया कर घूमे, और दखिनहा नहाती है। अब बूढ़ा से कहेन तो कि अब्बे आई थे, चूल्हा बारी थे, तो का करे चली गई नी। तोहका देखावे के मारे के लिए हम टहल करी थे न? सगरो टहल हम सबही करी, और तोहका जो देखावे क होत तो चूल्हा में चली जइहें घुसरा, तो। एक तो उनके मन के कौनो खाब नाही होत है, कहे यका हस बनाए हो, वका हस बनाए है वो। अरे देखा, पहुड़ाए दियो आपन सोवे, और जाइके देखा अम्मा कुछ करत हइन, जाइके कराए लिया। का करे बेचारा, उनहू बूढ़ पुरनिया मनई हइन, अब दुइ चार बात बोलत हइन तो सहि लिहिन करा, तोही सहि लिहा। नाही, नाही, नाही हमार बच्चा, नाही, नाही, बाबू, नाही। देखत है कितनी रोती है, सुबेरे से छनछनान बाई, लेके खेलावा, हम जाए थे ना। देखत है भैया, अस हमार दिन आइ गे, अब गेदहरा खेलाई अब हम। आए गेन बहिनी, आए गेन, काहे रोत है वह? ले पकड़ा आपन बिटिया, कब से रोती बा, नहीं तो एकदम प्या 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 किए बा। और एका मींज खून दिया और सोवाई दिया एका, फिर जाइके नहाए का बा। का जिज्जी, दखिनहा नहानी कि नाही बहिनी? अब हम नहाए भाई, बूढ़ा वारी पर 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 लगाए हुई है। दखिनहा नहाए गइन जिज्जी, और जा तूहूँ नहाई लिया, और एका अब हम मालिश कर दी, सोवाई दी, फिर हम आई थे, ठीक है? बड़की अम्मा, कल्लू कहाँ गए? काहे का? का करे बा कल्लू का? स्कूल जाए बा बड़की अम्मा, जाइए कि ना जाइए आज? हाँ, हाँ, जाइए, काहे नहीं? चला, अब्बे आवत है कल्लू। अच्छा बड़की अम्मा, जल्दी से भेज दिया हमारे घरे, कह दिया हम बस्ता लेके वही खड़ा है। जाई देखी कलुआ तैयार भवा कि नाही, स्कूल क देर होती बाय। बड़की अम्मा, हम स्कूल जाए थे ना, हमका पैसा दे दिया, खाब अबही नहीं बना बा, भूख लागी बाटे अबही। अरे तो पैसा खाबी कि खाब खाबी? दुपहरे चला आए खाना खाए, ठीक है, जा अबही। अरे बड़की अम्मा, दुपहरे नाही आवे मिलता है, सर जी पकड़ लिया थिन ना तो बहुत मारा थिन डंडा से, हमका पैसा दे दिया। अब समझ में आवा? अब जो खाब बना होत तो खा के जात ना, लेके जात ना। अब पैसा दे दे के मन बढ़ाए हो, तो मांगत भाई लड़का। सुबेरे उठे ना कहो केहू का। अब झिनकुक बप्पा, रिस ना लगवे हमरे, बताइ दी थे। चला जा हिंया से।